नमस्कार, गुलिस्तान डोगरी चैनल तुंʼदा स्वागत ऐ। इस वक्त तुस दिक्खा दे ओ, चोरें चोरी कीती, पर उʼनें एह् निं सोचेआ कि इत्थै तीसरी अक्ख बी उʼनें दिक्खा दी ऐ। एह् दिक्खो सामनै चोर, और उसी दिक्खा दा ओह् तीसरी अक्ख गी, यानी कि सीसीटीवी कैमरे च पूरी शकल सामनै आई गेदी ऐ इस चोरा दी, जिʼन्नै शक्ति नगर रायपुरा च, शक्ति नगर ट्यूबवैल दे कोल मंदर ऐ शिवजी भोलेनाथ दा, उत्थै उʼन्नै रातीं 1-1:30 बजे कन्नै चोरी कीती ऐ। कैमरे दी सैटलमेंट टाइमिंग दी गलत होने दे कारण एह् कुदरै टाइमिंग स्हेई नेईं आई दी ही, पर पता लग्गेआ कि एह् सूत्रें द्वारा कि एह् टाइम जेह्ड़ी हा, 12:30-1 दे बिच इʼनें चोरी कीती ऐ। ते एह् दिक्खी लैओ, धक्ख जेह्ड़ा सामनै तुसें लब्भा दा, एह् दिक्खो, एह् उप्परों ढलियै थल्लै आया। एह् चोरी करने दे पूरे पूरे, दिक्खो, एह्दे केह् केह् नुक्से अपनाए दे न। और चोरी करने दा इʼनें बड़ी बड़ियां स्कीमां लाइयां। एह् दो जने न, इक ने कोशट कीती दी अपना मूंह ढक्कने दी, पर सीसीटीवी कैमरे च ओह् पूरा लब्भा दा ऐ, ओह्दी पूरी शकल लब्भी गेई ऐ, सामनै आई गेई ऐ। एह् दो चोर न, खबरै कदूं दा इʼनें एह् ताक लाई दी ही कि कदूं, किन्ने बजे केह् करना, एह् सारा। और एह् बड़ी कोशश करा दे, एह् जित्थै तक पता लग्गा कि इʼनें, एह् दिक्खो, एह् दिक्खा दे न कोई, एह् बड़ी बाह्र बी इʼनें नजर मारा दे घड़ी घड़ी, क्योंकि चोर गी डर ते होंदा गै ऐ। इस वक्त एह् जेह्ड़ियां खबरां, एह् जेह्ड़ियां तस्वीरां तुस दिक्खा दे ओ गुलिस्तान डोगरी चैनल उप्पर, साफ साफ सीसीटीवी कैमरे दे द्वारा एह् जेह्ड़ियां तस्वीरां न, एह् सामनै आइयां न। एह् दो चोर न, इʼनें जिन्ने बी माता शेरां वाली उप्पर जिन्ने बी ओह् चढ़े दे हे, उंʼदे ज्यूलरी आखी लैओ, ओह् सारी इʼनें लोआइयै ते लेई गे न। ते कोशट बड़ी कीती इʼनें गोखल तोड़ने दी, जेह्ड़ा एह् सामनै जेह्दे च पैहे पांदे न, बड़ी कोशट कीती इʼनें, सारे हथकंडे अपनाए, पर ओह् गल्ल निं बनी ऐ। पर एह् ऐ कि जेह्ड़ा किश असली नकली ज्यूलरी जेह्ड़ी बी किश ऐ हा, ओह् सारी इʼनें माता दे उत्थों मंदरा थमां लोआई लेई। ते एह् चोर जेह्ड़े, इʼनें डर निं आया कि दिक्खो, कुत्थै कुत्थै चोरी करदे करदे इʼनें मंदरें गुरुद्वारें गी बी निं बख्शदे हैन। एह् ऐसे लोक न, इʼनेंगी सख्त तो सख्त सʼजा थ्होनी चाहिदी। एह् दिक्खो, एह् दिक्खो, एह् बार बार आइयै ताला खोलने दी कोशश करा दे, कदें केह् चीज लेआइयै, बड़ी कोशश करा दे, पसीना पसीना होई गेदा, जिʼयां आखदे बड़ा बड्डा इक साइंटिस्ट होंदा, जिʼयां थक्की गेदे न बेचारे। होर दिक्खो किʼयां अपनी, एह् फ्ही दिक्खो, बार बार आइयै ते उʼऐ दिक्खा दे, ते एह् इʼन्नै बड़ा मूंह ढक्के दा। कोई गल्ल निं, दूए दा मूंह साफ ऐ। जेकर कुसै गी एह् तस्वीरां जेह्ड़ियां सामनै तुस धक्ख दिक्खा दे ओ, असें जिʼयां क्लियर दस्सेआ, जेकर कुसै गी शकल लभदी ऐ ते ओह् प्लीज संपर्क करे बख्शी नगर पुलिस स्टेशन, की जे एफआईआर उत्थै दर्ज होई गेदी ऐ ते तफ्तीश शुरू होई गेदी ऐ। ते असेंगी सूत्रें द्वारा पता लग्गेआ ऐ कि एह् 12:30-1 दे बिच होएआ हा, ते जिन्नी बी ज्यूलरी ही माता दे गले च, ओह् सारी लोआइयै लेई गेदे, चूड़ियां शूड़ियां जो बी ऐ। हून ओह् सारी तफ्तीश दे बिच गै पता लग्गग, जिसलै एह् पकड़ोङन ते केह् केह् लैता इʼनें, की जे फिलहाल एह् ऐ कि एह् गल्ला तोड़ने दी कोशश करा दे न। गल्ला एह्दे शा टुट्टा दा निं ऐ, और ना गै टुट्टेआ। ते एह् बड़ी कोशश करने दे बाद एह् जेह्ड़ी ऐ, एह् दिक्खो, एह् जेह्ड़ियां तुस तस्वीरां दिक्खा दे ओ, बिल्कुल सामनै एह् दोनों, होर इʼनें कपड़े खोह्ली ले दे, की जे गर्मी बी लग्गा दी ऐ। जेकर पक्खा लांदे न ते पकड़ोई जंदे न, बाज आई जंदी ऐ। ते एह् दिक्खो, हून एह् पता लग्गग सारी साजिश कोह्दी ऐ, केह् ऐ एह्दे च, कौन कौन मिले दा, मिली भगत ते होग। की जे एह् पैह्लें इʼनें पूरी नशानदेही कीती होनी ऐ, आंदे जंदे रौह्ने होने मंदरां च। एह् हून सीसीटीवी कैमरे च बी पता लग्गग कि पैह्लें दी रिकार्डिंग कड्ढियै पता लगानी गै पौग कि इʼनें अग्गें बी इस मंदर च आंदे रेह् न। एह् सारा किश पता लग्गी जाग। एह् दिक्खो किन्नी कोशश करा दे न, बड़ा इʼनें यत्न कीता, पर ओह् गोखल नेईं टुट्टी ऐ, नेईं खुʼल्ली ऐ, की जे ओह् लोहे दी ही, इस करियै खबरै ओह् बची गेई ऐ। ते एह् सारें गितै ऐ, जेकर इंʼदी तस्वीर कुसै गी लब्भग, एह् साफ तस्वीर जेह्ड़ी ऐ, ओह् अस तुसें गी दस्सने आं। एह् दिक्खो, बिल्कुल क्लियर तस्वीर ऐ। अस होर कोशश करने आं इसी जूम करने दी, ताकि तुसें सारें गी न्हाड़ी शकल पूरी क्लियर लब्भे। एह् दिक्खी लैओ, क्लियर शकल लब्भा दी ऐ, जूम आउट करियै दस्सा दे। बने रʼवो गुलिस्तान डोगरी चैनल कन्नै। जेकर कोई बी खबर, जे बी धक्ख टेआ दा, कोशश होंदी ऐ साढ़ी सभनें तो पैह्लें तुसें दस्सने गी। जै डुग्गर, जै डोगरी, जै भारत।